Мамед Велибекович, Сергей Мирзалиевич, куьне фадлай кӀвалахнавай инсанар я чи районда, образованидин рекье. Фадлай кӀвалахнавайди, гьелбетда, агалкьунарни авайди, кьисагъвилелди зегьмет чӀугунвай инсанар я. Чун агакьнавач, гьайиф хьи, квез лазим вахтунда чухсагъул лугьуз. Заз чи администрациядин патай квез чухсагъул лугьуз кӀанзава куьне чӀугунвай зегьметдиз килигна. Куьне ял язаватӀани, Мамед Велибекович, куьн хъсан филолог я, хъсан тешкилатчи я, хъсан муаллим я. ГьикӀ ятӀани куь къаюмникай хкатна кӀанда жегьил муаллимар, куьне куь гажеда куьмек гун лазим я, гана кӀанда. Школадивай яргъа хьана кӀандач. Чи тӀалабунни гьахьтинди я, чаз квез ихьтин къе почётный грамотаяр агакьариз кӀанзава. Сергей Мирзалиевични фадлай кӀвалахнавайди, вучиз ятӀани хьи, им жуван вахтара чи мярекатра спортдин иштиракзавач. Вичин пай квайди детский спортивный школадиз, 30 йисалай виниз кӀвалахнавай инсан я. Гьелбетда, исятда кьиле тухузвай кӀвалахни, чна икӀ лагьана кӀанда, адетдин кӀвалах, ам давамар хъувунни, цӀийивилер тунни, ибур регьят кӀвалахар туш. ГьакӀни куьне фадлай кӀвалахнаваз, куь куьмек хьана кӀанда, куьне жегьилрихъ галаз, гила хьанвай руководстводихъ галаз гьакӀ кӀвалахна кӀанда. МасакӀа жедай туш, маса чара чаз авай туш, я маса къайдадиз туш. Инал чи чӀехи инсанри лагьайвал, преемственность гьадаз, гьуьрмет-хатур хуьн, сад-садаз мидад акьун, куьмек гун сад-садаз, гьакӀ хьана кӀанда. Куьн дуьз инсанарни я, куьн хъсан хизанрин иесиярни я, хъсан тербиячиярни я, хъсан руководителарни хьанвайди. ГьакӀни чна дамахзавайди хьи, чӀуру кӀвалахар хьайи туш куь девирра. Законсуз, къанунсуз кӀвалахар хьайи туш. Агалкьунар школайрихъ, кьве школадихъни, Алуьтхуьруьн школадихъни, сад лагьай школадихъ, аялрин спортдин школадихъ хьайиди я. Абур давамар хъувун исятда акьалтзавай директоррин везифайрикай сад язва. Мад сеферда квез чухсагъул, куьне чӀугунвай кьисагъ зегьмет, чаз куь къадир авайди я. Чаз кӀанзава квез эвелни-эвел сагъвал хьана. Алукьзавай цӀийи йисан вилик чаз, ни чи коллективди ахьтин къарар акъуднава. Квез кьведазни, Мамед Велибекович, Сергей Мирзалиевич, чухсагъул лугьуз кӀанзава. Чаз виридалайни чӀехи ихьтин авай мумкинвал, почётный грамота. Ни почётный грамотадихъ вичин авачӀи ихьтин конвертни галайди я. Квез цӀийи йисуз са ихьтин аман жеда, адакайни са менфят жеда. Чухсагъул мад сеферда квез, ихтияр це квел, Мамед Велибекович, почётный грамота агакьардай, ахпа Сергей Мирзалиевич. Чухсагъул. Чухсагъул. Сергей Мирзалиевич. Чухсагъул. Чухсагъул. Гьелбетда, Нариман Штиринович, Мамед Велибекович, инал за кьван гатин чизвайди, 48 йисан муаллимвилин стаж ава. Ахпа 37 йисалай виниз идаз директорвилин стаж ава. Ахпа куьгьне школа ятӀани гьа девирда кьиле тухвана, чун гьикьван вил акъвазнавайтӀа цӀийи школадал. Куь куьмекдалди, Нариман Штиринович, глава яз са цӀийи школани хьана, уже кьвед лагьай йис я аялри гьана кӀелиз, гьихьтин квехъ дарамат хьана. Гьелбетда, ина Мамед Велибековичан пай ква. Сад лагьайди, чил гьада кӀусар тавуна, гун тавуна, дяве чӀугуна гьанал къуншийрихъ галаз, зун са шумуд сеферда гьанал фена, за хъайиз тавуди. Гьанал чизвайди квез, гьа Нариман Штиринович, гьа гьикьван зегьмет хъуьнена чилел, тавун патал, ну, гьа чил авай киман гьанал школани арадал атана. Гьа чил авай киман исятда гьанал, Аллагьди сагъ гуй хьайитӀа, куьгьне школа чилел садикни арадал къведа. Гьа киман Мамед Велибековичан гъилик заз чиз, Нариман Штиринович, кьван гатини гзаф аялри кӀелна, гзаф къуллугъар ийизвай, судья хьана, прокурор хьана, муаллим хьана, ахпа маса экономист хьана, духтур хьана, гьа рекьелай заз чиз гзаф авазнавайди я, аманвайди. Исятдани гьанал цӀийи дарамат арадал тунаиз килигна Кьасумхуьрел къвезвай аяларни вири гьа школадиз хъфена, гьа дарамат школадин тан дараматдиз. Вуч хъсан муаллим я, вичиз хъсан хизан ава, адан гада захъ галаз кӀвалах авурди я, налог инспекцияда зи начальник отдела, зи гъилик квай тир. Ахпа за ваз валлагь, Нариман, за жув гьинал хьайитӀани, жуван жегьил специалистдиз тарс гудайди, дуьз тарс. Гьада рикӀелай исятдани алатзавач, гьадаз атай вахтунда компьютердив ацукьна, гьадаз отдел камеральных проверок тир. Зи гъилик са кьве-пуд йисуз кӀвалахна, мумкин гзафни хьун, кӀвалахна хьиз, исятдани гьада фикир ама, ада чирвал, тербия налоговый службада зи гъилик атайдини. Ахпа абурун патарал ада аялар, хъсанвилер, арадиз кӀвалахзава, къуллугърик ква. Ахпа хъсан чпиз бизнесар ава, ам ава. Гьаким, заз чиз Мед Велибековични вичин коллективдалди, вичин райондалди, глава Нариман Штириновичалди, глава райондин, ахпа вичи тербия ганвай аялралди, вичин хизандалди дамахзава. Гьаким, заз кӀанзава, Мед Велибекович, квез сагъвал хьуй, агалкьунар хьуй, веледрикай, хтулрикай рикӀиз регьят хьана. Заз чизва, Нариман Штиринович, гьада чирвилин кьадарни зурба я. Гьамни са вахтундани школахъни, масадхъни яргъаз жедай туш, гьа патахъни куьмек лап зурба жедайди я. Къвезмай несилдиз, исятда кӀвалахзавай муаллимриз, гьаким, гьада чан сагърай, чухсагъул. Сергей муаллим заз 74-75 лагьай йисалай чизвайди, Нариман Штиринович, Казибеков Алимурадович, рагьмет хьайи, гьабур стхаяр, абур кьве стха авай, спортсменар тир. Сергей муаллимдихъ галаз, а вахтунда гила чун жегьилар хьиз, чи клубда тентари кӀелна, спортзал авачир, гьана заниматься тир аялар. Ахпа Сергей муаллим къведай тир, гьана соревнованияр участвует, ахпа гана, гьана вуч кӀелна, абур хтай вахтунда гьана ихьтин тренировкаяр, гьа кӀвалахна тухвана. Ну, стаж 37, амма я 35 йис, виниз идаз директорвилин стаж ава, Нариман Штиринович, гьелбетда, исятдани тренерар гьада гъилик, исятда муаллимар, тренерар гьада гъилик кхьихь амайбур я. Ахпа а спортдин нетижаяр, агалкьунар хьанвайди я, 22 йисуз ида зегьмет чӀугуна авунвайди Нариман Шамсудинович, са вад-цӀуд йис туш, 22 йис директорвиле авуна. Ахпа гьадани вичин воспитанникраз заз чиз гьунарзавайди я, амазвайди я, исятдани ам яргъаз жедач, къвалав жеда Сергей муаллим. Ахпа вучиз лагьайтӀа и куь Мед муаллимдин чирвал чаз къвезвай поколениедиз герек къвезвайди. Исятда школа куьтягьзавай, школа кӀелзавай чи тренер виридаз герек къвезвайди. ГьакӀ хьана заз чиз куь амани гьамиди. Чнани гьакӀ ийизвайди я, чна чирвал, гьелбет, яргъал кӀвалахнаватӀа, тежер месэлаяр жезва. Кьве муаллимдини кӀвалахнавайди союз авай вахтунда, Нариман Шамсудинович, гьа еке-еке нетижаяр ава комнатадихъ. ГьакӀ хьана гьа кӀвалахар генани продолжаться жеда, квезни Сергей муаллим агалкьунар хьуй, сагъвал хьуй, ихьтин нетижаяр исятда куьне школада кӀвалахзава, куь гъилик генани ихьтин, куь рикӀ кузвайди куь воспитанникрик, генани ихьтин хъсан спортсменар, чирвал авай аялар гьахьтинбур, тербия авай аялар гьахьтинбур куь гъиликай хкатрай. Квезни сагъвал хьуй. Мад авани, юлдашар? Заз, конечно, кӀватӀ урусдалди, кӀватӀ лезгидалди. Лезгидалди. Зун гзаф шад я, юлдашар, эвел хьайила эхирни жедай шей я. Са вуч ятӀани куьтягь жеда, са вуч ятӀани жеда. Нариман Шамсудинович, зун гзаф шад я, за Мегьамед-Салам Ильясович Умаханован обком секретарь авай тир первый. Ахпа Магомедов Мегьамед-Алилан, муькуьбур. За грамотаяр абурукай къачурди я. Ахпа чӀехи ихьтин званияр муькуьбурни хьайиди. Ну, къе ганвай им заз ядигар яз, генани багьа яз, вучиз хьана хьи чи районди, кьил чи районди. Ам яз, грамота яз, шабагь яз, хьунал зун гзаф рази я. Значит, ганвай, чӀугунвай зегьметдиз лайихлу къиметни ганва. Нариман Шамсудинович, чухсагъул хьуй садбурдайди. Ахпа зегьметар, конечно, гзаф ацалтнава, инал лагьана Ацабединовича, лугьудай кӀвалахарни гзаф ава, куьгьне школаяр абур хуьнихъ, гьа девирда, лихие 90-е годы лугьуз, авайди чилер кьаз, муькуьбур кьаз, къе чиле авачир школа гьинал жеда, юлдашар. Гьа куьгьне школа арадал хкун, гьадал муькуьд хьун, гьа вахтар муькуьд хьана, гзаф зегьметар чӀугуна, гьич ян тагана, хизан галаз зегьмет чӀугуна, амма, значит, арадал хкана, цӀийи школадиз кӀелна, ялна, муькуьд хьана, квез чизва, амай кӀвалахар, офицерар хкатна, хъсан муькуьд хьана. Йиф-югъ школа галай патахъ зи уьмуьр хкудна, 47 йисара пад туш педагогической деятельностьди, жеда вичин баркаллалаз, оферилаз халкьдин, вирида чизвайди я, гьикӀ кӀвалахнатӀа, гьикӀ авунатӀа, ахьтин, кудай хьтин нарушение квачиз, и так далее, коллектив галаз санал, сихдаказ алакъа хвена, сихдаказ тупламиш хьана, лагьай кӀвалах сада ийиз, ина лагьайвал Нариман Шамсудинович, гьуьрмет-берекат аваз, кьиле тухвана. Им сад. Кьвед лугьудайди, им заз лугьуз кӀанзава исятда зи хайи коллективдиз, куьрелди рахун шу. Заз къени зи коллектив гзаф кӀанда. Вучиз хьана хьи, захъ галаз абуру цуру, экуь, ширин панвайди, вучиз хьана хьи, лагьай гаф авунвайди. Ахьтин тар, муькуьди тӀабур, закайни да муькуьдни тӀабур жедай туш. Но главное, исятда къени чна авунвай цель, задача цӀийи школа хьун. Арадал тун хъсан имаратар, гьабур вири так далее хьанвайчир. Зун гзаф шад я гьа кӀвалахдал. Это была жизненная моя цель, задача номер один. Гьам зегьмет чӀугуна, Нариман Шамсудинович кьиле аваз, чун гуьгъуьна аваз, авуна зегьмет чӀугуна, къе халкьдин аялдиз кӀелдай мублагь чкаяр хьана. Современный типовой здание хьанва, вири хьанва, гьазур чкадал фена гафуна кӀвалахун, дакӀар арадал гъун, разные вещи. Гьавиляй заз кӀанзава сифте-сифте Нариман Шамсудинович, квехъ, куь хизандихъ, куь чӀехибурухъ, гъвечӀибурухъ сагъвал хьана, квез мад сеферда къуллугъ мубаракрай, цӀийи йис мубаракрай куь коллективдиз, чи Алидхуьруьн жемятдиз, вири зи коллегайриз. Зи коллектив, чи коллектив я, Алидхуьруьн школадин коллективдиз особенно. Мубаракрай чпиз, зурба агалкьунар хьуй чи балайрихъ, кӀелунин рекье, сявилин рекье, дуьнья ислягь хьуй, виридан кӀвалера шадвал хьуй, мярекатар хъсан мярекатар хьуй, берекат хьуй, гумрагь хьуй. Аллагьди сагъвал акурай квез виридаз. Чухсагъул. Чухсагъул. Зун спортшколадиз атай вахтунда ана авайди 12 группа волейболни кьуд группа лёгкой атлетика тир. Лично вольный борьба спортшколада къакъатзава за министерство образованиядиз фена, ахпа директор хьайила мад 14 группа къакъатна, коллектив еке хьана. Ну, спортшколадин здание гьи состояниеда аватӀа квез виридаз чизвай тир, коллектив галаз ремонтна, квез чухсагъул, куьне поддержка ганачир са коллективдивай, я завайни жедай тушир гьахьтин ремонтар ийиз. Ахпа спортшколадихъ агалкьунарни хьайиди я, заслуженный мастер спортаяр хьанва чи выпускникрикай. 20 касдилай виниз мастера спорта хьанва, заслуженный тренера России хьанва, допустим, Тельман муаллим зи гъилик заниматься хьайи аял тир, гьадакай заслуженный тренер России хьанва. ГьакӀ чи выпускникри, вот, Тюменьра, Москвара, масанра тренервиле кӀвалахзавайбур ава. Хъсан специалистар хьанва. Ахпа заз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава, къе чаз эверна инал ихьтин почётный грамотаяр гунал, чун саймишна. Квез мад сеферда хьанвай цӀийи къуллугъ мубарак хьуй, квез чан сагъвал гуй. Заз чизвайди, куьне спортдиз гьихьтин внимание гузватӀа, генани мад сеферда квез чан сагъвал гуй за поддержку спорта. Спасибо, чухсагъул. Юлдаш Рамадан. Пара чухсагъул лугьузва Сергей муаллимдиз, что чахъ галаз чна, гьада кӀвалахиз, период атана хьизди, чна кӀвалахна гьадахъ галаз, куьн куьне туна ихьтин кӀвалахни фейиди я, вири дуьздаказ хьи, чухсагъул, Нариман Шамсудинович, квезни, къе эверна хьизди, касдиз ихьтин почётный грамота гана вуна. Аллагь рази хьуй, виридаз алукьнавай суварар мубарак хьуй, алукьзавай цӀийи йис, виридан кӀвалера шадвал хьуй. Сагърай. Чухсагъул, Сергей муаллим, Мамед муаллим. Квез лайихлу тӀвар куьне гьикӀ ятӀани къазанмишнава? 30 йисалай виниз кӀвалахун са чкадал, гьам лайихлувал, эвелни-эвел. Кьвед лагьайди, эгер ихтилатрихъ яб ганайтӀани, 10 йис за кӀвалахиз, 10 йисалай фад экъечӀна кӀанзавайди тир. Ихтилатрихъ жезвайди, гьар жуьре ихтилатар, абурухъ яб гана кӀанзавайди туш, инсанар, коллектив авай чкада жезвайди. Виридалай важиблуди язва квез куь гьахъвал чир хьун, гьакъисагъвилелди зегьмет чӀугунвайди чир хьун, куьне чӀугунвай зегьметдикай менфят хкатнавайди чир хьун, квез чир хьун. Ахпа куь къадир авай несигьатчияр хьун, куьне гъиле кьунвай, авунвай кӀвалах 30 йисан къене давамар хъийида, гьам хъсанарда, гьам гуьрчегарда, гьадан тежриба артухарда, гьахьтин кӀвалах хьун, гьам виридалай чӀехи лайихлувал. 30 йисуз, 30 йисалай виниз, 37, 32 йисуз куьне кӀвалахна, Мамед муаллим, Сергей муаллим, им чӀехи лайихлувал. Девирар, гьар жуьре девирар, гьар жуьре чӀехибурухъ галаз кӀвалахиз хьуни, им чӀехи лайихлувал, за фикирзава. Якъин квез халкьдин арадан къимет авайди я, къимет гузвайди я. Чаз кӀанзава куь исятдани къерех тахьана, лайихлу пенсияда аватӀани, гъвечӀи хьтин тарсар гватӀани, къерех жемир. Гьелбетда, инал Сергей муаллим детский спортивный школадин юбилей тухудайла авачирла, мукьва зунни ам хьанва, заз атана кӀанзава Сергей муаллим. Кудагьлара чкайрал авачирни, такат вуч хьанатӀа, эвернавачни, ам дуьз хьанач, хъсан кӀвалах хьанвач, амма чи жегьилри ягъалмиш хьанва. Патарал алаз хьайитӀани, виликамаз лагьана кӀанзавай тир, ихьтин мярекат тухузва, Сергей муаллим, куьне 30 йисалай виниз кӀвалахнавайди я, куьн хьана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа чун куь несигьатчияр я, квехъ галаз кӀвалахнавайди. Ахьтин гьуьрмет, хатур хьана кӀанда. Ихтилатрихъ яб гумир, ихтилатар дуьзбур туш, ихтилатрихъ садрани яб гана кӀанзавай туш. Заз кӀанзава, гьакъикъатда, рикӀяй рикӀиз квез чухсагъул лугьуз, рикӀин сидкьидай. Чнани квехъ галаз кӀвалахайди са девирда. Гьелбетда, вири кӀандайвал жезвай туш, чи кӀвалахдани бегьем гъалатӀар ава. Вири кӀандайвал чагайни жезвай туш, гъалатӀар арадай акъудизни жезвай туш. Чаз вири чизва, дуьньядин шартӀарни чизва, дуьньядин гьаларни чизва, коллективдин месэлаярни чизва, вири чалай аслу жезвай туш, вири квелай аслу жезвай туш. Дуьнья им гьамиша вири девирра авай кӀвалах тир. Гьаниз килигна, заз мад сеферда вири чи коллективдин, заз ихтияр ава, Мамед муаллим, Сергей муаллим, чи муаллимрин, вири муаллимрин, 1500-лай виниз чи образованиеда кӀвалахзавай инсанрин патахъ, патани, муаллимрин патани квез чухсагъул лугьудай ихтияр ава заз. За рикӀин сидкьидай квез чухсагъул лугьуз кӀанзава кьведазни. Куьне чӀугунвай зегьмет им важиблуди я, дуьзди я, лазимди я. И зегьметдиз килигна, куь гуьгьуьларни артух хьуй. Квел дамахзавай инсанарни артух хьуй. Куьне тарс гана, гьабур са дуьз рехъ къалурнавай инсанарни, гьабурукайни квез себеб хьуй, гьабуру ийизвай хийир-дуьадикай. Чна квез хийир-дуьа ийизвайди я, Мамед муаллим, Сергей муаллим. Хийир-дуьа ийизвайди я. Квез хийир-дуьадин Аллагьди регьимдик гьамиша хьурай, квез алукьзавай цӀийи йис мубарак хьуй, куь хизанра сагъвал хьуй, квехъ сагъвал хьуй, яргъал тир уьмуьрар квез Аллагьди гурай. Чун гьамиша куь къвалав гвайди я, вуч месэла аваз хьайитӀани, буюр, чи кураторар инал ала, зунни ала, садрани за квез ихьтин атана, са ихтилат, са месэла хьайила ваъ лагьайди туш, я лугьунни ийидайди туш. Чухсагъул мад сеферда, Мамед муаллим, квез, чухсагъул, Сергей муаллим, квез. Чазни лугьуз кӀанзава, исятда за, ам, приза. Инал лагьана са шумудра подчеркивать авурди я. По-прежнему полон сил и энергии, есть порох в пороховницах. Гудай я, русский. Чун гьамиша гьазур я, инал лагьанвайбур. Гьадал са шакни хьана кӀандач, сомневаться хьана кӀандач. Куьн, чӀехибур, вири райондин руководство, гьинал мус вопрос гьалтна хьайитӀани, есть лугьуз гьазур я чун постоянно. Чухсагъул, квез вуч меслятар аватӀа, йисан сувар алатайла куьмек гуз, администрация куьмек гуз. Куьне вуч куьмек гуз жедатӀа, буюр, куьнилай, абур чна кьабулда, санал кӀвалах хъийида гележегда. Меслятар. Чухсагъул.